Küvenü Puro, pü poza Vehuta Puro, pü tetse 21, pü kücho feet 6, pü kümüsi kg 85. Mu pü Porba rünalü küvori mi pü. Chepha tümüza küsü, Thuputha Hesuh, pü poza Vezocho Hesuh, pü tetse 19, pü kümüsi kg 92, pü kürütrü feet 5 mu inch 9. Mu pü Porba rünalü küvori mi pü. Katu küra le chepha kümüre küsü Küvenü Puro vetha. Katu küna le chepha tümüza küsü Thuputha Hesuh vere. Püni katu tsü vetha. Vero, please get ready. Peve sü bazo. Matron müzi bazo. Katu sü le, chepha tümüza küsü Thuputha Hesuh vere. Ogo, müsü.